Ato ayek' jun pixanej b'ay jun konob' chi yiq Jerusalén, xhi. Ato ayek' jun pixanej chi yiq Jerusalén. Ato ayek' jun ko pixan ti' yul q'ab' komam Dios. Yet chon kami, jun ko pixan ti' hoq apnoq okoq b'ay satkan tu'. Ay junxa chi aloni. Pero lanan jab'eni b'aytal ayek' jun pixanej ti'. B'aytal ayek'oq yul q'ab' komam Dios. Yul q'ab' cham mamin ti' ayek' jun pixanej ti'. A b'ay cham mamin ti' ayek' jun pixanej ti'. Tzet yok b'i b'ay ayek'oq. Millones de millones ángeles, xhi. Chi yaq' wetoq, chi yaq' wetoq, xhi axka la'. A la asamblea, a la Jerusalén celestial con sus innumerables ángeles. Versículo 23. La asamblea en fiesta de los primeros ciudadanos del Dios del cielo y juez universal, rodeaban el espíritu de los justos que han alcanzado en su perfección. A jun pixanej ti' xhi, a jun pixanej ti' yul q'ab' Dios chi apni okoq, ab'i. A jun pixanej yul q'ab' Dios chi apni okoq jun pixanej ti', b'aytal ayek' jun pixanej ti'. Tol chi kam ko kuyon heyetoq. A junoq mak chi apnoq sataq Dios xhi, hoq apnoq chotan yetoq heb' yángel cham mamin tu' xhi. Hoq apnoq chotan sataq yángel cham mamin tu'. Xol jun konob' tu' hoq apnoq chotan heb' yángel. Xhi wali. Donde están los numerales ángeles, ahí está el espíritu. Hoqon apnoq b'ay jun konob' tu'. Xhi axka ti'. Pero yet chi ko kuyub'tanen pax jun ti', axka naq mayal toj ti', mayal el naq yul mundo ti', mayal el naq. Pero a yet hoqon apnoq sataq Dios xhi, hoqon apnoq xol yángel komam tu', hoqon apnoq okoq, atak'ala' tzet chi yun yalon tx'an libro ti' ayon. Carta de los Hebreos chi yala', versículo 23. La asamblea en fiesta de los primeros ciudadanos. En asamblea, xol jun konob' yángel komam tu', aton hoq apnoq jun pixanej ti'. Ab'i. Watx' yetnaq ma yob' yetnaq chi kona'. ¿Ha? Pero asan jun xin, asan junxa xin, chon toj lemnaj b'ay Evangelio San Juan, capítulo 14, verso 1, xhi axka ti'. Los discípulos, xhi axka ti', hoq wal teq ayex, xhi axka ti'. Evangelio San Juan 14, 1. No se turben ustedes. No se turben ustedes, porque crean en Dios, en primer lugar, crean en Dios, después crean en mí. Ab'i. Jun cham versículo lanan ko kuyoni. Chi yab'e, xa ko kuy jun te' yetoq. ¿Ah? Primer lugar, crean en Dios, después crean en mí. Ab'i. No se turben ustedes. ¿A quién nos están hablando? ¿Mak chi b'alani yallay tinani'? Ayin. Ayach. ¿Ah? Ayon. Hach wuninal. Hach hin kuywom. Hach hin kutz'in. Hach hin familias. Ya que ikis hach to, apresúrense. Xhi wali. ¿Ayex ek'oq? ¿Ma mayal ex toji? ¿Ah? Ya que ikis hach to ek' yul yib'an q'inal ti', apresúrense. Lajok xin. Pero yet hoq ko lajon ok tu', pero la xhi, tix hin mulnajil ti'. ¿B'aytal ay mulnajil komam Dios? ¿B'aytal ay mulnajil komam Dios? Tix to mulnajil ti'. ¿B'aytal ay mulnajil komam Dios? Entregar cuenta a Dios. Max wal wal ayach, chi wal wal ayach, pero k'am chab'e. Heb' hin cheqb'ej jantaq yelok yaw heb' ayen, pero ayach ti', axka wal tol maqan ha txikin. Axka wal tol k'am chab' tzet chi wal ti', chi wal wal ayach. Pero ya que ayto k'u tinani' xin, ko laj okoq. Lajok ha toj yetoq komam Dios. Tzet jun ha lajon okoq. Axka ayon chon kuywi ti', ayon chon ek' ti', ayon chon mulnaj ti', ya'taq kotoj yintaq komam Dios, ahí está la obra del Señor. B'aytal jun yobra cham Mamin ti', b'aytal ayik'oq, atak'ala' tzet yetal cha watx'nej, atak'ala' tzet yetal chi wunej, atak'ala' tzet yetal hoq el jun yul yib'an q'inal ti', ta hoq ha watx'nej jun obra chal cham Mamin tu', jab' ch'an xiloq jun apnoq b'ay satkan tu'. Por un tantito ganamos el reino de Dios. Por un tantito. ¿Dónde está el reino de Dios? ¿B'aytal ay jun reino tu'? Jab' ch'an xiloq hoq kotaq'on ganar. B'aytal ay, tix ti'. Ilab' nani chotan hon ay kay la. Chotan ay heb' naq hermano yin ha b'ay tu'. Axka ay heb' naq coro ti', yet jun rato ti', yet jun aq'b'al ti', k'am wayon ok june, yel ton ex cha coro. Hasta k'al yekal yayk'u hoq hon way ayon ti', xew kob'itni kay ti', ha kopax tu', jiqat ok komitx'q'ab', jiqat ok junxa b'ay tu' la, y hoq hon k'umb'oq, kaw wal. Watx' jet ma yob' jet. K'amaq, jun mulnajil cham Mamin ti', jab' ch'an xiloq jun japnoq satkan tu'. Atak'ala' tzet yetal hoq junej. Yet chon ek' wahoq kay ti', axka b'ay heb' familias chon yaq' invitar heb', yet chon jay ok yin oración, pero lanan yallay ayon, Evangelio San Juan, capítulo 14, verso 1. No se turben ustedes, mis discípulos, no se turben. K'am kab' chex allab'i. K'am kab' che yaq' pensar, ta wuj hoq heyetnen hek'ul, ta wuj hoq heyil wayan, ta wuj hoq hex b'ajlay ok, ta wuj hoq hex tzeylay ok, ta wuj hoq hex b'aj, hoq hex q'oqlay ok, ta wuj hoq hex maq'lay kam ok. ¿Dónde llega el alma? ¿B'aytaq apnoq ok kopixani, b'aytaq apnoq okoq? Carta de los Hebreos, capítulo 12, verso 23. A la asamblea en fiesta de los primeros ciudadanos. ¿Cuáles son los primeros ciudadanos? B'aytal jun b'ab'el kuywom hoq apnoq sataq Dios, haton hex mulnaj yin yet Dios, haton hex b'itni, haton hex yaq' q'inaloq yuj, hoq apnoq jun pixan ti' sataq komam Dios. Naq juxhtaq, naq ko nuej, naq ko no', naq ko hermano, naq chi yiqan Alejandro, xax yil naq. Ha naq chi iloni xin watx'nej wal, pues ahí está su reino. Ha naq chi iloni maj hin watx'nej, pues xa yil naq. Asan ayach ti', tzet xhi b'ay San Juan 14, lajwoq xin. ¿Chi wali? Lajwoq xin. Primer lugar, crean en Dios. Segundo lugar, crean en mí. Ab'i. Ustedes son mis discípulos. Hagan lo que yo quiero. Ahí están los mandamientos. Estén despiertos. Ikis yut heb'a. Yujtol hoq hin jay okoq, hoq hex ul wi'oni. Versículo 2, yet Evangelio San Juan, xhi axka ti': En la casa de mi Padre hay muchos lugares. Xiwil kajlub'ej. Entonces, kolajoq xin. A yet hoq ha lajan ok yin ha toj yetoq komam Dios, maj hon b'axlay yintaq, maj hon b'axlay chi kona', maj hon b'axlay chi kona' cha hermano. Watx' allay jin, k'amaq. Ay mak cheq ok k'ul jin. Yaq'inaq hermano, tzet b'it ha ko coro cha wuxhtaq. Liberación. Ay jun tiempoal kob'et b'itnoq yaq'inaq b'ay parte Ixcán, jilej kob'a yaq'inaq hermano ti' jun tiempoal. Por irse de predicar la palabra en otro lugar, tzet x'utlay jin, x'el ti' jin ayon ti'. Tzet xhi heb' naq jin, o ch'an k'ul heb' naq. Tzet xtoj yune' heb' naq. Pero xhi pax cham Mamin jun txolan ti': Hoq allay ha q'umal yintaq, hoq hach b'ajlay yintaq. Yuj tu' xin xan ayach ti' tol hin kuywom hach. B'aytal xyal kan yet versículo 1, yet capítulo 14, Evangelio San Juan, versículo 2 yala'. En la casa de mi Padre hay muchas habitaciones, hay muchos lugares. ¿Ab'i? Si no es decir así, entonces ya les habrían dicho que no hay lugar. Hay lugar, xhi jutlayi. Entonces, yet hoq kolajan ok yintaq komam Dios, xiwil xa watx'ilal ch'altelay ayon, axka naq mayal toj ti', manaq naq allayoq ayach, hoqach allay ayach ti', ayin hoqin allay ayin ti', yet hoqach apnoq ok tu', maj allay ayach axka ti', a naq ti' católico naq ti', a naq ti' evangélico naq ti', a naq ti' pente naq ti', a naq ti' mormón naq ti', a naq ti' carismático naq ti', a naq ti' tzet kuyb'al naq ti', a heb' tu' bienvenidos al cielo. Kaytu' k'amaq. Oy, ¿tzet jun chi? Kaytu' k'amaq. Kok'ex ko versículo, hermanos. San Mateo capítulo 7, versículo 21. ¿Tzet xhi b'ay tu'? No basta el que dicen, "Señor, Señor", y entrarás en el reino de los cielos. Xhi ton, hermano, compañero animador. K'am chi kokuy kayti', pero aykan yul jun q'on ti'. ¿Tzet xhi b'ay tu'? San Mateo capítulo 7, versículo 21. No basta el que dicen: "Señor, Señor", y entrarás en el reino de los cielos. Mas que aquel no hacen la voluntad de mi Padre, jamás entrarás en el reino de los cielos. ¿K'am b'aq'i? ¿K'am b'aq'i? Ta man hoq el ya'ilal yintaq, ta man hoqach mulnaj yetoq, ta man hoqach ayoq yetoq, ta man hoq alaj okoq, ta hach ti' yet lanan kankan ayon ti'. Naq kamom ti' ay naq b'ay watx' ab' komam Dios, ma tol ay naq b'ay ya'ilal, hoq jab' jun txolan kokuy tinani' ti'. Lanan jab'en q'umal jun konob', jun ángeles b'aytal ayek' jun pixanej ti', pero a ver, ¿tzet xhi pax b'ay jun lugar yet ya'ilal tu', b'aytal hoq apnoq jun kopixan ti'? Ab'i. Yuj wal Dios xin, man asan hoq hal axka ti', mamin, mamin kach chi, hoqach apnoq sataq hin mam tu'. Ta k'am cha watx'nej yobra hin mam tu'. Tzet mi wal konil xhi b'ay tu' chala, no basta el que dicen: "Señor, Señor", y entrarás en el reino de los cielos. Xhi toni, ahí no se habla personal. A naq ti' evangélico naq, naq ti' hoq toq naq wetoq kayti'. Heb' naq católico hoq kan naq kayti'. K'amaq. A heb' naq católico teq kan naq kayti', heb' naq teq kan kayti', k'amaq, sino que se marcan uno, se marca uno. El que hace la voluntad de mi Padre, entrarás en el reino de los cielos. ¿Dónde está la obra de Él? ¿B'aytal ay jun yobra jun komam tu'? B'aytal ay chi kona' yetoq, ton tinani b'a kok'ul, hach wuxhtaq, hach wanab', hach, axka b'ay ayon ti' la. ¿Dónde está la obra? ¿B'aytal ay jun yobra jun komam ti'? Ay jetoq, ay maktxel ya ay b'ay tu', ay maktxel ya ay kayti', ay maktxel ay kawxinaqil kayti', ay maktxel ay necesidad kayti', ch'ochel ay jun ha kolwal kayti'. Kax k'am tzet iglesia ch'an naq hermano tu', somos unos, somos hijo de Dios. ¿Ma tx'oq mam heb' naq tu' chi kona'? ¿Ma tx'oq ta ley heb' naq tu' chi kona'? Juxhtaq kob'a. Asan jun, ámense como yo he amado ustedes. Aman a tu prójimo como a ti mismo, y yo he amado de ustedes. Kamk'ulnej heb'a, manchaq he b'uchlej heb'a, manchaq heyallej heq'umal, manchaq heyallej heq'umal, tol heyuxhtaq heb'a. Kamk'ulnej heb'a. Xhi jutlayi. Tix jun mandamiento komam Dios ti' la. Yuj ch'en Dios xin, b'itnoq hoqon haq'ex ha coro, ha' junoq ko alabanza b'ay komam Dios. Ay jun kob'ichaj axka la, chi yochej chin b'itni jab'oq. Ye. A b'ay satkan ay tzalojk'ulal. A wal b'ay satkan ay tzaloj nota re. Ye. Teneq ko nota re nani para que juyon ini. Bueno, kob'ichaj axka ti'. A wal b'ay satkan a tu' ay tzalojk'ulal. Mak chochej chekta b'itnaq wetoq, que maneja naq coro chi b'itni. Mak el jun buena voluntad b'ay tu', que en segunda voz. Que sea, ¿no?, de los coros. Hermanos, ¿me conocen? ¿Cómo que? Bueno, entonces, esta gusta coro. Uno, dos y tres. A wal b'ay satkan ay tzalojk'ulal. La jab'en q'umal b'ay satkan tu'. Dale. A wal b'ay satkan, a tay tzalojlal. A tay swatx'ilal cham Dios Mamen. A b'ay yul mundo ay kusk'ulal. Ay jun k'uaj kanoq yet hoqon kamom. Ex wuxhtaq k'al ex wanab'. Machaq kotx'emlej, je' ta kok'ob'. Ay jun k'uaj kanoq yet hoqon kamom. Kusiltaq kotoq b'ay camposanto. Ay jun k'uaj kanoq yet hoqon kamom. Kusiltaq kotoq b'ay camposanto. Jaq' junoq ko fuertes aplausos yuj spixan naq kamom axka naq Alejandro. Pues man elapnoq naq b'ay watx' q'ab' komam Dios, a b'ay satkan ay tzalojk'ulal, yul mundo ti' ay kusk'ulal. Pero ya que ayon ek'oq, esfuércense, mis discípulos, xhi komam Dios. Lajeq ok hex hin kuywom, lajeq ok hex wuninal, jatneq axka jun chi yal komam ti'. Apocalipsis capítulo 20, versículo 11. Hoq jab' tzet xhi b'ay tu'. Xhi axka ti': Ayman max wila' jun cham winaq, toxa chi tzeqeqi yili cham. A b'ay tu' chotan ayoq b'ay nan satkan tu', b'ay swixlob' tu'. Axa sat tx'otx' k'al satkan tu' ch'ek' mayayoq. Axa yet max wiloni, ay juntzan maktxel ayok yin txolilal. Axa xwilon heb' kamnaq, tol icham kamnaq k'al heb' tol yalixh, heb' ti' ayoktoq heb' sataq komam tu', yaqb'an lekan oktoq heb' jaqantoq jun tx'an libro. A tx'an libro tu' ay jun yet q'inalej, a tak'ala' tzet yetal max watx'nej heb', ay k'apax jun libro yet ya'ilal. A b'ay tu' ay heb' kamnaq ti' ayokteq heb' yetoq sb'eyk'ulal, a tak'ala' tzet max el yunen heb'. Sq'anej cham Mamin, palabra del Señor. Te alabamos, Señor. Luego, xhi, luego vi un esplendiente, pero como color de un luz, como espléndidos. La palabra espléndidos, jun q'anej chi yiq jun espléndido. Toxa chi tzeqnaj yili, xhi jutlayi. Luego vi a un trono grande, espléndido, y a uno está sentado ahí en su lugar. ¿Quién es? Maktxel? Komam Dios. A cham Mamin tu' chotan ayoq b'ay ischem. Chi kam jab'en hex hermanos, yet hoqon kam b'aq'in, taxk'al watx' hoq hawatx'nej, hoq hach elapnoq b'ay jun kajlub'ej ti'. Ta yob' hoq kowatx'nej, hoq hach apnoq k'al tok b'ay jun kajlub'ej ti'. Pero yet yob' hoq hawatx'nej tu', ay junoq heduda b'ay tu'. Ay junoq kopensar b'ay tu'. ¿Por qué? ¿Por qué los buenos llegan al cielo y los malos llegan al cielo? Hay un examen. Hay un examen, tenemos que pasar a un examen. Yel toni? Hay un examen, taxk'al watx' hoqin watx'nej, pero hoqin apnoq k'al ta ok b'ay jun kajlub'ej tu'. Ta yob' hoqin watx'nej, hoqin apnoq k'al ta ok b'ay jun kajlub'ej tu'. Tok'al hoq tx'oxlay jun konob' tu' ayach, ti' stx'otx' konob' Jerusalén ti', ax pax tx'otx' konob' yet ya'ilal ti'. A b'ay tu' ay jun yángel komam. A b'ay tu' ay jun yángel k'apaxoq naq yib'an q'inal. Chiqa', tzet sb'i naq yángel yib'an, tzet sb'i naq mero yajaw yet naq nawal ti'? Chex kuywi. Naq Lucifer. Junxa. Ay kab' sb'i naq, chi yiq naq Luzbel, chi yiq naq Lucifer. Mero como Dios. Ay jun mimeq, mimeq, mimeq winaq, man axka wal ayon ti', k'amaq, chiqa' Lucifer. A jun Lucifer ti' chi yiq k'apaxoq chab' elteq xew b'ay jun q'a' tu' kax tita. Chi elteq xew kax tita, chi elteq b'ay jun kajlub'ej xin. A b'ay tu' chi ajoloq noq' xa chut b'a. Tzet sb'i jun noq' tu'? Tzet sb'i jun noq' tu'? Dragón. Un grande dragón, ay jun miman noq'. Ch'allay jantaq sb'isilal ne' jun noq' tu'. Jantaq sb'isil jun ne' jun noq' tu'? Ta 12 pedazo sne'. Y ocho pichil jun noq' ti' ay okoq. Y ay iskacho jun noq' ti', palta ay swol koch no'. Tzet xan b'i juntzan xan no' xil yul celular, como k'am ko peli, k'am ko tzet xi. Ay swol, ti xan el kay, ti xan el kela. Cada parte, hablamos de la cola, cada barría de la cola tiene poder. Xan yuj tu' ayon ti' jochej chon toj yin txaj, isajon, jochej chon toj yin oración, palta kab'taq kok'ul. Yuj tu' xan ayon ti' chon komoq b'ay junoq congregación yet Dios, ayoktoq cham yob' ja'on yetoq tu', ayoktoq cham ko contra tu'. Mak ch'a'on junej, jun ch'an pedazo, jun ne' tu' ch'a'on jetoq. Peor ta xlok' jichnaq jun ne' tu' jin ko masanil, masanil. Maj on ay alan. Entonces, a b'ay jun konob' tu', hoq apnoq ok heb' watx'. Xi axka ti'. Luego xi, ni se quedaron huellas de ellos. Axa xtoj t'anan Juan tu' xi, apóstol Juan, lekan oktoq juntzan ajanej, una seña, las huellas está en un camino, un proceso a alcanzar el reino de Dios. Versículo 15. Y vi a los muertos, ahí sí, y vi a los muertos. Axa wiloni, heb' kamnaq tu' ayoktoq heb'. Lekan oktoq heb' cham mayal kam tu'. Jantaq ab'il naq hermano ti'. Alejandro Pedro Francisco, 33 años q'inal naq. O 32. 33 años. Naq kamom ti' lekan oktoq naq kamom ti' sataq komam Dios. Chi kam jab'eni. Ayoktoq naq kamnaq ti' sataq Dios. Chi kam heyab'eni. Junoq mak chi kami hoq toj yaq' entregar sb'a sataq komam Dios. A unos muertos grande llegan ante la presencia de Dios. Hoq apnoq ok sataq komam Dios, llegan a su presencia de Dios a dar cuenta. Ix wiq ma ta ol k'aytoq tzet xhi. Y vi a los muertos grande y pequeños. Axa xwiloni, ayoktoq naq icham kamnaq ti', muerto grande y los pequeños. Ay k'ax oktoq jun kamnaq yalix. Tax kam ay yal unin. Tax kam ay yal unin. Hoq ek'toq sataq komam Dios. Tzet ek' yunej, wuxhtaq Manuel. Ay jun naq hermano ay k'ox vive en Jesús Nazareno, kaytu'. Kolom ta. Ay jun naq ko visitante b'ay ko comunidad. Ja' junoq ko aplauso yin naq hermano ayek' jetoq. Yujwal Dios lanan ya'on participar naq jun ko oración. B'aytal ayek' naq kamnaq ti'. Amaq'. Hoq ek'toq naq yalix kamnaq ti' sataq komam Dios. Tzet ek' yunej. Tzet ek' yunej. Junoq unin de 20 días yalji kax kami, tzet ek' yunej. Ek' yin examen. A dar cuenta, xhi naq hermano. A dar cuenta. Se cae unos o muere un bebecito de 20 días, él o ella, el bebecito o la bebecita tiene que pasar a dar cuenta a Dios. Ay jun tiempo axa hoq'aj ek' jun naq hermano b'ay kawil ti'. Chi yiq naq pastor, y ox jaq' pelear yiq naq. Y jun xin ach invitar neni kamnaq, y xin ek'toq ayin ti' xtoj naq. Este niño, este bebé ya está seguro a Dios. Maj on kan yin acuerdo, y hasta xwal b'ay naq, hasta si algo xkan janik'oq duda. Pero como vamos compartiendo la palabra del Señor, no estamos peleando, sino que un bebecito, un pequeños, un niños que mueren, tiene que pasar a dar cuenta a Dios. Pero tzet yuj, ¿por qué? ¿Por qué? Tzet yuj chi kona'. Ayon chi kob'ej kamoq. Hex hermanos, ¿por qué xan hoq ek' sataq komam Dios? ¿Por qué xan hoq ek' b'ab'elaq, ek' ja' entregar ko cuenta sataq Dios? Masanil heb' leq'ti', masanil heb' mitz'winaq, masanil heb' mulwom, masanil heb' elq'om, masanil heb' yob' chi watx'nej, masanil heb' ti' hoq ek'toq sataq Dios. Ta hach ti' yob' cha watx'nej, yob' chi junej, hoq ek' ja' entregar ko cuenta sataq komam Dios. Hoqon okomoq sataq presencia cham, maj on ek'toq sataq jun kajlob'ej tu' k'amaq. Ta watx' jun xin, hoqon apnoq sataq komam Dios. Yowalil hoqach mulnajoq, yowalil hoqon mulnajoq, yowalil hoq jilteq kob'a, yowalil hoq kosay komam Dios, yowalil hoq kosay iglesia, yowalil hoq kosay yobra jun komam ti', hoq jaq' asociar kob'a yin kax hoqon mulnaj sataq komam Dios. Porque junoq mak chi kami, hoq ek'toq sataq Dios, hoq yaq' entregar cuenta. Junoq icham winaq, axka naq mayal toj ti', hoq yaq' entregar naq cuenta sataq Dios, ta watx' max watx'nej naq, ta watx' max yun naq, ta watx' max yun naq, apnoq naq sataq, pero ek'toq naq sataq Dios en el último días. ¿Ay xa kowayan? ¿Ha? Tol chi kob'eyk'ulnej. Junoq mak chi kami, en el último día despertarán. Man hoq waq' leer, palta wal teq ayex. Hasta koaparato ayokoq, lanan kon yilon k'apax naq hermano ti'. Daniel, capítulo 12, verso 2. Xhi b'ay tu' axka ti'. Hoq waq' leer jun yin hinnab'al ti', xhi axka ti'. Muchos los que están durmiendo en el lugar del polvo despertarán. Los que están despiertos a la vida eterna. Los que están durmiendo quedarán al horror, al infierno. Daniel capítulo 12, verso 2. 12, 2. Ayok koaparato, k'am chi yaq' pena. Kax k'al hoq yaq' llamar atención, put tol k'al, tojol k'al wawtila, ayin ti' k'am k'al mak chi ok ilwetoq. ¿Ah? Porque a wal heb' lanan wayi, a wal heb' yet lajaw k'ual, en el último día, los que están durmiendo en el lugar del polvo despertarán. Es decir, naq kamnaq ti' tok'al detenido naq b'ay tu'. Tok'al ay naq b'ay tu'. Ta kax kamnani, kax apnoq xol heb' naq. ¿Ah? Hoq oq' ch'en xub'al. Txekel xa yayji heb' uqwan ángel, xu'on strompeta b'ay nan satkan. ¿Tzet sb'i heb' naq ángel tu'? Saber. Hex konob' católico, hex hermano otra iglesia, ¿tzet sb'i heb' naq ángel tu'? Hay cuatro ángeles, hermanos. Ay kanwan ángeles, ay jun chi yiqa', son 12 arcángeles, tribu de Israel. ¿Tzet yok sb'i heb' naq? Gudiel, Chamuel, Ezequiel, San Miguel, Arcángel Gabriel, Rafael. Aton heb' naq tu' mentado b'ay jun konob' tu'. Pero chi yiq naq, ¿qué quiere decir la palabra arcángel? ¿Tzet yalb'oq jun arcángel chi kona'? Mayal jal ma, es un primero, es un jefe. Miman yelapnoq jun chi yiq arcángel tu'. Yintaq jun arcángel tu', tzaqan okoq jun chi yiqa', los ángeles. Tzaqan yintaq jun ángel, ay junxa tzaqan yintaq. ¿Tzet sb'i junxa ti'? Los querubines. Y los querubines, ¿quién siguen? Las serafines. Aton naq último serafines, aton naq tu' hoq tit yetoq yángel komam, hoq tit b'ay nan satkan kax hoq xu'on ch'en xub'al. A maktxel ikis, xhi b'ay Daniel capítulo 12, verso 2: Los que están despiertos se despertarán a la vida eterna. Ay jun kocanto xhi, kob'itnej yetoq, xb'itnej yetoq naq hermano, chab'e, xhi axka ti': A los que están durmiendo hay que despertarlo, porque Cristo ya viene ya. Xhi toni: Los que están durmiendo que despertarán, pero los que están listo, precavida con Cristo. Pero los que están durmiendo se quedarán al polvo, al infierno, al castigo. Xhi jutlayi. Xan lanan jab'en q'umal yet jun txolanil ti', ay kaneb' maqaneb' cham chi yiqa' cheqb'ej Dios, se llama los arcángeles. Aton heb' tu' hoqon i'on apnoq sataq presencia komam Dios. Maj jal axka ti': A wal naq ti' may kam tinani', may wal kam naq Alejandro tinani', directo naq b'ay cielo. No, estamos un poco mal. May wal kam naq hermano ti', may kam jun familia ti', pero directo al cielo. Ya'taq chon japni sataq komam Dios, hermanos. Ya'taq chon japtoq sataq komam Dios, porque mira pues, y vi a los muertos grande y pequeños. Mayal kon elteq yin heb' icham, axa tinani' yin heb' yalixh. Junoq nene' chi kami, ma ayok yin txutx kax chi el k'ayi, tol chi walkan ti' jun ta ayex para que ay b'aq'in hoq kamoq heyune', heyaq'taq pensar directo al cielo, maj apnoq satkan, maj. ¿Por qué? Jeremías capítulo 5, verso 1, chala': Antes de formarse al seno de tu madre, ya te conocí. Xhi toni, antes, antes. Y peor ta ayon x'ok yin ix kotxutx, tzet xhunej. Lan komulwi. Yel ton hermana Florinda, tzet kab'i ta. Florinda, Floridalma. Ayokto kokan yin ix kotxutx, lananxa yojtaqnen Dios on. Pero yet mayal kon kan yin kotxutx, ayxa jun komul lan kolokoni. ¿Por qué? B'aytal ay jun komul chi kolokon. Cha hermanos, tok wal sat k'al chon tit txek'najoq, tok wal yul k'u junoq chej chon eli. Tok yuk'ul junoq vacación eli, yin jun ix chon alji, yet lanan kokan yin ix kotxutx tu', yet miman xa puxay k'ul ix juj kaqla, lanan tek'lab'i ix juj, lanan junen mul. Juj k'al chi tit peqal ix kotxutx, yel ton hach hermano. K'am ix ay kayti', puro winaq k'al. Ay, ay ix alay k'oq, winaq k'am. Nani al revés. ¿Ah? Yet ma miman xa puxay k'ul ix kotxutx la, lanan xa junen mul. Juj ay peqal ix, juj tit tz'anoq ix, juj chi peq ix, chi b'ej peq ix, yin tzet taq yetal chi peqwi ix kotxutx tu'. ¿Por qué? Estamos pecando. On winaq on ti' jojtaq ay jetb'i komasanil, mach'a ix ay ix ti'. ¿Ah? Ch'allay ayon, cha wochen chi yiq chi b'ej. Tok hoq jalnani, como chon k'ix jalni. ¿Ah? Pen ti k'amaq. Jeremías, capítulo 5, verso 1, chala: "Antes de formarse al seno de tu madre, ya te conocí". Salmo 55, en verso 6, ha tu' chal kan b'ay tu', xhi b'ay tu' axka ti' la, yet ayon ti' lanan, ayon oktoq yuk'ul ix kotxutx lan komulwi k'apaxoq, pero yet chi el jun mulej ti' jib'an, en el bautismo se purificará en el agua, xhi b'ay tu'. En el bautismo, yet nene' ch'an on, ay xa komul lan kolokoni. Hoqon kolchajoq, pero yet hoq el kob'i yin yalixhal, yuj xan chi el kob'i yin yalixhal. Pero ta ha yet tu' ka chi elk'ay jun unin yin ix txutx yin de 9 meses, ma yin 8 meses chi el jun unin yin ix txutx, ha' ta pensar hoq apnoq satkan, sino que ya él es espíritu. Espíritu xa. Junoq ix ay kan yalan unin, kawan xa espíritu ayok yin ix txutxej, y naq ma ix unin, ma naq unin. Ta chi elk'ay jun unin, es porque lanan ha lokon ha mul. Luego vi a los muertos pequeños de pie ante el trono. Miman. Hoq ek' jun nene' unin, ek' yaq' entregar cuenta, ma wal hach kami, ha' mayal hin kami, xhi jun Dios tu' b'ay naq unin tu', mayal hin jay ok mam, tzet xach jay okoq, hach ti' tinani ha toj kax ha yul mundo junoq buen tiempo, hoq el q'inalej mayto yin buen tiempo, hoq nililoq ha familia koch yarena el ha' mar. Xhi jun Dios ti' ayon, xhi. K'amaq xin kami, porque yuj naq hin papá, yuj ix hin mamá. Tok mi hoq yal jun nene' ti', yuj hin mul tekel ta wal, xhi, yuj naq hin papá, yuj ix hin mamá. Tenlay k'al ta' ok jin ayon ti'. Hoq tax ek' yaq' entregar jun nene' cuenta b'ay Dios, menos ayon icham on ti', ok k'ul ch'an ok june'. Xan chal jun kob'it, tatol watx' hoq kowanej, hoq b'an k'ul ch'an. Ah, hoqon apnoq wal hetoq. Al contrario, bueno, b'itnoq hoqon ja' jun kob'it, ex cha coro, a hoqon ek' honoq. Bueno, ex b'itnoq jab'oq jetoq xin. Bueno, ye, ok jab'i, nota re. Yojtaq coro. Chi yoch hin b'iti, chi yoch hin b'iti. Eqel hewayan Dios. Junoq ko aplausos, junoq ko aplausos. Muy bien. Bueno, aj hoqon ek' wan, eqel kowayan. Ax hin wal hach ko Dios, ay jun wal hoqon kamoq. Hoqon ek' wal paxoq b'ay yul yib'an q'inal, tatol watx' hoqon wanej, hoqon apnoq wal hetoq, tatol yom hoqon wanej, hoq b'an k'ul ch'an ok june'. Pax ton allay on mamin, Chi kob'eyb'alnej, tatol watx'oq kowatx'nej, hoqon apnoq watx'nej to, tatol yom hoqon watx'nej, hoq b'ay k'ul chanoq junej, tatol watx'oq kowatx'nej, hoqon apnoq watx'nej to, tatol yom hoqon watx'nej, hoq b'ay k'ul chanoq junej. Ay jun naq chotan yul koche. Yuj wal Dios, ex hermanos, yuj wal Dios komasanil. Kob'it chala', tatol watx' hoq kowatx'nej, hoqon apnoq sataq Dios. Che ma b'eyk'ulnej jun ti' wetoq, hoq mi hon apnoq sataq Dios, cha hermanos. Cuesta. Toq watx' kowatx'nej, owon, ch'an on, yob' konab'al, peq' jalwi q'umal, yob' komodo, yob' naq ti', yob' ix ti', yob' jun yet naq ti', watx' jun wet ti', tok'al chon yob'lab'i jay ok kokamich chal. Entonces, de pie ante el trono, mientras eran abiertos unos libros. Ah, bueno. Awan anima ti' sataq presencia Dios, y jaqan toq jun tx'an libro. Chi yaq' relacionar axka yet Apocalipsis yetoq Daniel. Ha', chi yaq' relacionar heb' kawanil, kab' lectura ti'. Mientras, ¿qué dice aquí? Mientras eran abiertos unos libros, luego fue abiertos otro, el libro de la vida. Pero los que están despiertos a la vida eterna, los que están listos, ay jun watx'ilal tu' hoq apnoq jun kopixan ti'. Asannej mach xaq apnoq okoq. Juntonej koxanab' ti'. Mach xaq apnoq okoq. Asan ch'an jun lej kayab'ej. Toch'el b'utnaj jun ti' hermanos, adiós. Asan ch'an jun pixanej ti', jun ka'ay ti' hoq apnoq sataq Dios tu'. Xan yuj tu' a jun koka'ay ti', a jun kopixan ti', chochej watx'ilal, pero a jun kochib'ejal ti', al yi' ek'oq. Ton yin txaj, maj hin toq. Ton yin oración, k'amaq, toq wal chin toj yin oración. Toq wal watx' b'eyb'al heb' cham. Ab'i? Toq wal watx' b'eyb'al heb' naq. Axa jun hin contra q'anjab'oq. No, maj hin toq yin oración. Tix wal kob'eyb'al ib'il ok tu'. Axa jun kochib'ejal ti' al, a jun kopixan ti' hoq apnoq sataq komam Dios, a jun kopixan ti', jun ka'ay ti' hoq apnoq sataq Dios, pero a jun kopixan, jun koka'ay ti' hoq yal sb'a que tol hoq oktoq sataq presencia Dios. Luego vi, vamos a ver, mientras abiertos unos libros, luego fue abiertos otro libro de la vida. Entonces hay dos libros. Hay un libro. B'aytal ch'ilay ajteq kob'i, tzet yok ab'i, ti xin b'itni hin ye. Xach kuywi, ha' xin kuywi. Xel obra, ha' xwil obra. Xwil obra mamin, xin b'et taynej ilya', xin b'et mulnajil, xin kuywi, xin q'anjab'i, xwalel ha q'anej, hasta xhe' junoq versículo wuj, hasta xhe' hin b'itni, hasta xwil jun mulnajil ti' mam, hin ye. Hoq saylay ilay ha b'i kayti', ta ay aytoq ha b'i tu' kayti', entonces, aton b'ay jun watx'ilal ti' xin. Tz'ib'eb'il aytoq kob'i kayti' la, hoq toj b'ay watx'ilal. Ah, hach tix ha watx'nej watx'ilal, entonces, asi' kan kayti' xin, tix nab'e ti'. B'ulan pax yek' yángel jun komam tu', axa yok laq'an aj heyin tu' b'ian, kotoqxa kan tu'. Pero ta yob' chi kowatx'nej, mak ok laq'on aj heyin? A naq yib'an q'inal. Naq ay skacho tu'. Hoqon toq kan xol q'aq'a'. Hoqon toq xol q'aq'a', hermanos, hoqon toq xol q'aq'a'. A tu' ayoktoq naq chi yiq nawal tu'. Hoqon laq'lay wal yuj naq. Hoqon chilay wal yuj naq. Hoqon k'uxlay wali, pero como ayon ti' isaj on. Tzet xhi jab'xa. Entonces fueron juzgados los muertos de acuerdo con el que están escrito en esos libros. Entonces fueron los muertos. Axa sik'lay elteq heb' tu', axa sik'lay elteq heb' yin skawanil tu', heb' naq watx' chi yun tu', hoq toj kan heb' naq kayti'. Maktxel heb' naq? Ayon toni. Maktxel heb' naq? Aton heb' alon watx' q'anej, loq'on wetb'i, hin ye. K'am tzet hoq kochi' nani, hin ye, atz'am hoq a' yej pat. Ab'i? Wetb'i, k'am hin pichil, ta xhi ix, ixa ek' k'al tiempo yuj, hin ye, acuerdo k'al chon kani. Tanej watx' kok'ul yin yet komam Dios, latz'an ch'an kotoji. Yin txaj, yin oración, nupan naq winaqej yistil, nupan ix yichamil, kosay komam Dios, aton heb' tu' xin, hoq toj sataq jun ko, no, man asannej jun tu', hoqon ek' pax t'ananoq, ay maktxel ya'ay kayti', ay mak ya'ay kayti', ay junxa obra kayti', ay junxa kayla, hoq jiltoq heb'. Hoqon t'anan yin heb'. Y hasta incluso jiq t'anaj, jiqb'ej komulnaj komam Dios. Bueno xin, tix jun mulnajib'al. Yin wal jun ti' ay, hoqon kamoq yuj wal Dios. Hin k'ex kotexto ti'. Hin k'ex kocapítulo mismo yet Apocalipsis, pero Apocalipsis capítulo 6, versículo 9. A tu' chi yal kan b'ay tu'. Ke say il yin e Biblia yekal, ma yet jun rato. Apocalipsis capítulo 6, versículo 9. Xhi kan b'ay tu' axka ti'. Luego, tzet xhi b'ay tu' b'ian, echenb'elaj, xhi axka ti'. Cuando abrió el quinto sello, xhi b'ay tu', vi bajo del altar los que fueron agobiados por los que le, según corresponden dar testimonio por el evangelio. A wal heb' xyab' q'anej Dios, a wal heb' xmulnaji, hoq apnoq ok heb' b'ay jun kajlub'ej ti', xhi b'ay tu', b'ay capítulo 6, verso 9 chi yala', hoq apnoq ok heb' b'ay tu', hoq apnoq, hoq xew heb' yetoq jun komam tu'. Pero ay jun jaqb'al, ay jun lugar b'ay hoq kankan heb', a b'ay tu' hoq apnoq ok heb' sataq komam Dios. Watx' mi jet, ma ta ay naq ko Alejandro ti' b'ay tu'. Watx' mi jet, ma ta ayoktoq naq kayti'. Ayon ex hermano, porque xan chi ko cha' ko cabo de años. ¿Tzet yuj xan chi jaq' repetir kamichal jun naq kamom ti'? May kami, may kami. ¿Tzet hoq ko na'tej? ¿Ah? Maytoq, maytoqi. K'amaq. ¿Qué pasó la misericordia de Dios? ¿Tzet xhi pax kan b'ay misericordia de la Iglesia Católica? ¿Tzet xhi b'ay las 14 obras misericordias, siete espirituales, siete corporales? Txajlanan yuj heb' kamnaq. Ta yuj ha oración kax hoq ila el heb' xew junoq momentosal b'ay jun chiqon Jerusalén celestial ti', yuj ko txajej yetoq, entonces naq kamom ti' tx'oqxa watx'iloq kankan k'ul naq yib'an sfamilias. ¿Chi yab' nani? Ay xe wayan. Yaqan ch'isb'in txol roque yin. ¿Ah? Ley komam Dios. Toq wal yob', ma yob' chon txajli yin cabo de año. Ma awas. K'amaq. Man awasoq. Man iloj q'inoq. Aq wal jun q'in ch'ok kayti', sí. Ch'ok ko som b'ay comunidad ti'. Mi wal hoq yab' jun ko na ti'. On ti' chon tek'leltoq yin ayon ti', tx'oqtaq mak chi aq' wal reinar kayti'. ¿Ah? Toq wal yob', toq wal awas, sino que ta yuj jun ha txaj ti', ta yuj jun ha responsabilidad yuj jun pixanej ti', kax chi el kan xewlal jun pixanej ti' b'ay satkan tu', tx'oqxa watx'iloq jet ayon ti' chon txajli yuj pixan jun kamnaq ti'. Xa ayon ti' chi jaq' repetir ko kamom junelxa. No es pecado para orar por un difuntos. ¿Ah? No es pecado. Porque ay 14 obras misericordia responsable on yin jun ti', yet chon txajli yuj. Jun chi ja', la misericordia de Dios. Oren por los difuntos. Oren por el alma. Que paz descansen, que Dios que tenga en su santo gloria, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Yin sb'i komam Dios, jaloni. ¿Por qué? Entonces, hoq il el jun pixanej ti', yet xin pixanej, hach sb'i naq Alejandro, xewan junoq pixan, xewan jun pixanej hoq ratoal. ¿Mak xhi? Xhi heb' ha familia, xhi heb' konob' católico, xhi heb' hermanos, xhi heb' ha hermanos yul mundo ti'. Entonces, hoq sikb'oq jun pixanej ti'. Chi yil wetoq, chi yil wetoq b'ay kamnaq, a veces ayoktoq junoq sek' ti', sek' lob'ej. Ay b'ay ayoktoq junoq pedazo de agua b'ay altar, yob' jun ti' chi kona', ikis. Ikis jun pixanej ti'. Toq naq chi kam ik'a, ikis naq. Ikis naq. Él está vivo. Tuy k'am chi yil ok yin. Maj mitx'chaj juj. Ikis. Ay nomás. Toq wal. Ikis, hermanos, ikis. Jun pixanej tu' ikis. Manxa wal ok jet, ay junoq ko pedazo de aguas kayti' la. El pixanej, tzet xan b'ay yin pixanej yin castilla. El pixanej viene, ay jun pixan ch'ul ik'oq, ch'ul ik' yin yesalil, ch'ul leq'a', ch'ul yaytoq sya, ch'ul leq' jun agua benditas en secreto, en misterio, hermanos, no se confunden. B'aytal chi yal kani, Evangelio San Mateo, capítulo 6, versículo 1, chi kuyon sataqtoq, a tu' chi yal kani. El Espíritu en un metro sagrado, xhi, allí llegará el Dios, llegará el Espíritu. Hoq jay okoq jun pixanej ul leq'on jun agua ti'. Pita ay ch'an junoq lob'ej ay kay la, hoq ul leq'on jun lob'ej ti', porque Él está vivo, toq wal lanan may kami, ikis. Teqan cha b'ay wachelnej, teqan che nateq yili hin sat, teqan che na kan de recuerdo, porque Él está vivo, no está muerto, k'am. Ko kuyej ko Evangelio San Mateo, capítulo 6, versículo 1, a tu' chi yal kan ch'el yich ko kuyoni, masanta k'al ch'il cha ok juj, b'aytal chi yal kan axka ti', el Espíritu ahí está. Ikis. Xan man awasoq yich jukteq junoq etxan lob'ej kay la. Man awasoq. Man awasoq yich ko tzaqtej junoq ko veladora la. Jun veladora ti'. Man awasoq. Man nawal jun ti'. Ta nawal, nawal mi ex chal, ex familia ex ti'. K'amaq. Manaq. Man yob'oq, man awasoq, sino que bíblicamente. Yel ton hermano animador. ¿Ah? Ay kan yul Biblias. Ay kan yul Biblias. Tz'ib' yaji kan ayoq, que ayon ti' jaq' celebrar cabo de año. ¿Ah? Txajlan yuj xin. Txajlan yuj xin. Txajlan yuj jun pixanej ti' xin. Bueno, entonces fueron juzgados los muertos. Axa yok b'eyk'ulal tu' xin, jun tu' mayal jab'ej, jaq' seguir jab'oqxa. Está de acuerdo con los que están escritos en esos libros, es decir, cada uno según sus obras. La obra es esta. Ax ti'. Tzet yili jun obra ti', aton ko watx'nen jun mayal jal ti'. Ko watx'neni, ko jatneni, b'aytal ay k'oq creer. Hoq jaq' creer. No es malo. Man yob'oq ta ayon ti' chon b'itni, chon txajli, por un tantito, hoq hach elapnoq b'ay jun lugar tu'. Chon toj lemnaj b'ay junxa ko lectura. Ay kawan heb' naq elq'om yet t'unan a Jesús yin te' kurus, tzet xhi, jun naq b'ay watx' q'ab', junxa naq b'ay k'exan q'ab', ay jun naq yin kab' lado cham ti', ay jun naq x'alon axka ti': Kolayteq ha b'a, k'ajol hach Dios, kax chon ha kolon hetoq. Tzet winaq el henoq ti'? Tzet winaq el henoq ti'? Chekb'ej Dios henoq. Elq'om, yajawil bandido, xhi cham Biblia ti'. Yajawil elq'om. Ay jun naq x'aloni: Kolayteq ha b'a Jesús. Tom hach Dios hoq, kolayteq ha b'a kax chin ha kolon hetoq k'apaxoq. Chon ha kolon ko kawanil. Tzet xhi Jesús? Tz'in k'al xhi. Ay junxa naq x'aloni: Xiwan b'ay ha Diosal. Mamin, komoj aj t'unan ayon ti', hach ti' man ha mojoq. Yixan mam, hoqxa hin ha nateq b'ay jun kajlub'ej tu'. Tzet xhi Jesús? Wal jun k'u ti' ay hach ek' wetoq b'ay hin kajlub', xhi. Por este momento estás conmigo en mi paraíso. Gloria a Dios. Xhi ton halon gloria a Dios. Xhi ton halon amén. Xhi ton halon aleluya. Toq wal miman. Por eso, na wal ha b'a tinani', ko na'ej ko b'a, ya que ay to hora, ya que ay to k'u, man jojtaq yili ko vida. Nupayan cha, nupayan cha hermanos, say ha nupanil, say iglesia. K'amaq, hoqin nupay uqub'ix, hoqin nupay junab', hoqin nupay kab' ab'il. K'am k'ax hin pichil, k'am k'ax hin lob'ej. K'amaq. Manaq ha pichil chi ochelayi, ha pixan. Es una preparación. Prepárense, xhi. Evangelio Mateo, capítulo 3, verso 1, chala'. Prepárense el camino del Señor, porque el reino ya está cerca. ¿Qué es eso? Una preparación. Nupayan, say komam Dios. Yin wal ay kax hoq jay ok ha kamichal, mi hojtaq yili ha kamichal yet nani ma yekal. Man jojtaq yili ko vida. ¿Ah? Ilab' ayin, man wojtaq yili hin vida. Ni junoq hin lok ko sat yin, asan jun, ikis chi yute b'a. Chi jutlayi. Bueno, ay jun ko b'it b'itnej he coro ti'. Ikis chi juteq ko b'a. Ha junoq mak chi yil ya'ilal. Maktxel jun chi yiq Lázaro tu'? Y maktxel jun chi yiq b'eyom tu'? Maktxel chi ko na' yetoq? Maktxel? Naq b'eyom, b'eyom naq yin sq'inal, b'eyom naq yin swatx'ilal. Axka ayon ti' yetoq, b'eyom on yetoq ko watx'ilal. Y b'eyom k'ax on yetoq jisajil. Isaj on. Isaj on. Pero ay kawan maktxel naq b'eyom max yiltoq naq b'ay pak'an axka kaqlaxi, ch'ek' laq'aq'oq naq Lázaro yetoq Abraham. Abraham, padre Abraham, ten piedad de mí. Dile a Lázaro que mojen a su dedo, que meten en mi lengua porque me estoy agonizando. Lanan hin pax ay xol xe' q'a', tinani' lal b'ay Lázaro ti', lajok al b'ay chi titaj. Tzet xhi naq ha padre Abraham: K'amaq. Tix b'ay hoqon apnoq ok tu' wanab' wuxhtaq hach. Naq Lázaro max yil naq meb'ixal, watx' het ta chel meb'ixal yin yet Dios. Watx' het tatol xhel ya'ilal yin yet Dios. Watx' het ayon ti' tatol xhel jun ya'taqilal yin yet komam Dios. Yujtol ay kab' kajlub'ej b'aytal chi japni okoq, xhi Abraham b'ay Lázaro ti', b'ay naq rico ti'. K'am cha na' jun tu' hach Abraham. B'aytal ayek' naq ko hermano ti', naq kamom Alejandro, tomi wal b'ay jun ch'iqon abismo tu', tomi b'ay ch'iqon infierno tu' ayaytoq naq, pero lanan tenlay kona' ayon ikis on ti', ya que ikis hach, ya que ikis hin, kona' kob'a xin, jilteq kob'a, kosay komam Dios. Kosay komam Dios. Hermana Florinda, meb'a' xa ch'an ix. Heb' familias naq Alejandro mayal kani, pero b'aytal ayaytoq naq chi yiq Alejandro ti', tomi b'ay jun fuego ti', tomi b'ay jun b'ay ch'ek' naq Lázaro ti', tomi b'ay jun ch'iqon abismo ti', asan ayon ti' ay jun ko responsable, tol hoqon txajloq b'ay komam Dios. Ta k'am chochej chach toj ya'ilal tu', ila wayan xin, y txajloqon b'ay komam Dios. Ta ayon ti' kosik' junoq b'e b'ay jochej chon toji, kosay ik'oq axka jun b'e chi yalteq cham mamin ti' ayon. Padre Abraham, xal axka ti', a junoq mak meb'a' hach b'eyom, hach ti' b'eyom hach yul yib'an q'inal, axa Lázaro meb'a' xyila', ab'i. Ayon ti', tzet yili komeb'ixal ayon ti'? Toq wal a komeb'ixal yul mundo ti' ch'allayi, sino que a kopixan, a koyaynaqilal, a kokajayi, a komulnaj yet komam Dios. Entonces, esfuércense. Koxa jun kob'itb'itnej coro ti' ma'i, xhi axka ti': Sayi jun yet Dios, sayi jun iglesia yet komam Dios. Ta a juntzan sayik'oq, k'am b'aq'inoq hach telk'ojoq, k'am. Hoqon telk'ojoq a la muerte, pero kosay komam Dios. Ma ta yin ayon chon toji, ma ta yin ayon kax plapni koq'inal yuj wal Dios. Ma ta ayon ti' meb'a' on yin yet komam Dios. Pero padre, axka naq hombre rico, b'eyom naq, un hombre vestidura xhi, watx' lob'ej chi lo', kantoq spichil cha'koq, meb'a', este, b'eyom, y man k'ulal b'eyom, pero naq b'eyom ti' x'apnoq naq b'ay jun chi jaq' yayilal. Tzet yuj jalon kaqtu'? Man hach b'ajwajoq, man el b'i xa nani, ay xa k'al b'i anima nani, ma k'am b'i kay anima kayti'? Ay mak chi el tx'oqxa b'i, ay naq chi yiq Telión, ay naq chi yiq Kukis, ay mak chi el. Txekel, tzet chi yun nalaj kob'i. Xilen el kob'i, toq wal ta kaytu' hab'i k'al ta b'ay municipal. Toq kay ok hab'i, xelteq hab'i b'ay ko bautisterios. B'ay ko pila bautismal, ta chej k'al ta Palas, ta chej k'al ta Axul, ta chej k'al ta Matin, pero ma ta kaytu' kob'i xin, jilen el kob'i. Aq' kaqtu', Dios maj yochej. ¿Por qué? Porque yet chon oktoq b'ay jun parte ti', ma ta ayon ti' chi kosik' junoq konab'al b'ay chon oki, k'am chi kojob'aj junoq kob'i tx'oq b'ihal. Man hach b'ajwajoq, tzet yuj, tok'al a tol wet infierno tu', toq achoq hin na mandar, tok'al yujk'al hin k'ayaytoq b'ay jun infierno tu'. Hoq el jaw, tzet xhi naq rico: Padre Abraham, yip naq yaloni, tol chi b'il naq, tol lanan lajwel naq yuj q'aq'a', lanan tz'atoq naq, Padre Abraham, yip naq yaloni. Axa ayach, axa ayon heyetoq, hoq el jaw. Mamaq, el jaw chi kona'. Hoq el jaw. Tok techa juj, aq' ta enoq wal, toq achoq hach ti'. Ko leq'ti'al. Hoq el jaw. Ha', hoqon tz'a'oj, hoq jetnej kok'ul, hoq jetnej kok'ul, pero xin, ti wal chi allay ayon. Yuj ch'an Dios ayex, b'ay hermana Florinda, chi yawtej yin kotxaj, lanan kokuywej yetoq, lanan kuywej k'ax ayin ti', hoq witoq junoq b'ijan wet. Hoq witoq junoq b'ijan wet, iq' junoq b'ijan heyet. Jun q'anej Dios ti' lajan wal axka no' kaxhlan. Chi yil no' kokaxhlan nani', ay no' junoq, por ejemplo, 15 kokaxhlan, bueno, chi tixhletoq ixim xol jun kaxhlan ti', ay no' jelan lowi, tol lojoqexa yaq'onoq, lojk'ul no'. Ay pax no' xin k'am chi je' lowi, pues maq'lej b'a no' yin lob'ej, kay yet Komam Dios. Mak ch'ocheni, pues ahí está mi palabra. Tzet xhi q'anej cham mamin ti'. Junxa parte chal cham Biblia ti' ayon, xhi cham axka ti' la: Dichosos los que escuchan mi palabra y ponen en práctica, esos son los discípulos míos, xhi. Xin wa'aloq yet heb' chi ab'en hin q'anej, kach kuyub'tanen heb', kach wanen yin sq'inal, haton heb' hin kuywom ti'. Pero toq wal jun elnaq on, ay b'ay chi jal axka ti', palta toq ha' chi jok yin cuenta, lajan on koch no' kopech, ay no' hepech ex ti', chi yil no' pech tu' k'am. Ch'aytoq no' yul ha'. Tol ch'aytoq surnaj no' yul ha', ma ch'ok lekan no' xol nab', un ejemplo, ch'ok wahan no' xol nab' kaqti', ch'ek' jilab'oq ha' yin no', toq wal chi kan lian ha' yin xil no', como nulul yin no'. No' kaxhlan xhi, ch'akxa chun no' kaxhlan, chi yil no'. Toxa ch'akxa. No' kaxhlan chi kan ha' yin no', xal no' pech, lajan on koch no' pech. Chi jab' wal q'anej Dios, ch'oktoq kayla, ch'ek' el kayti'. Toq wal naon jun chi jal tinani'. Ma naon juntzan texto mayal kob'inanej heyetoq. K'am, pero max jab' tex allay hach ti', xwab'ta jani, pero tzet chal cham. K'am chi katit jun cham xil ti' icham. Tejan chab'il yab'il cham. K'amaq. Lo que entran, guárdenlo. Estúdienlo y pongan en práctica. Jesús habla así: los que escuchan y ponen en práctica, esos son los discípulos míos. ¿Sí ve? ¿Ah? ¿Xhi ton cham mamin ti' ayon? ¿Ah? Ha maktxel k'am ch'ab'en hin q'anej, heb' ti' man hin kuywomoq heb'. Man hin kuywomoq heb'. Tix hin txutx ti', tix hin mam ti', tix wuxhtaq ti', tix wanab' ti'. Xal heb' b'ay tu' man wetoq heb'. Chal elapnoq, ch'allay wal ayach, k'amta chi jok yin cuenta. Koch hin wal tok'al chi nalay ajoq, koch hin wal jaloni man hoqon ek'toq b'ay jun parte yet examen yet Komam Dios. Koch hin wal jaloni tok'al hoq ek' eloq, k'amaq maj ek' eloq, sino que tol hoq yunej. Yet xin yuj wal Dios, kona' b'a kok'ul, ta manto hacha' ha sacramento de matrimonio, ta manto hacha' ha sacramento de primera comunión, ta manto hacha' ha sacramento del bautismo, pues apresúrense. Ha lemnaq xin, ta manto hacha' ha nupanil, ta nupan hach, tzet jota b'a. Ya tiene una arma. Ay xa jun arma ay ek' etoq, entonces.